Bix túun a beele'ex ti' le k'iina'? Tene' ki'imak in wóol tu ka'atéen in jáan taal tsikbal ta wéetele'ex tumen yéetel le cháak ts'o'ok u káajal u ji'ibal u taala', ku ya'alik le nukuch wíiniko'obo', lub cháak u k'aaba'. Bejla'e' óol sáansamal táan u k'áaxal cháak, táan u k'áaxal ja'. Le kéen ya'al u chúunk'intale' chéen k ilik bix u naktal te' chuun ka'an u múuyalilo'obo', ku taalo'ob u jóoya'ato'ob le paak'alo'. U jaajile' ki'imak in wóol tumen tuláakal le ba'alche'ob yano'ob k'áaxo', tuláakal le xíiwo', tuláakal le che'obo', tuláakal le loolo'obo', tuláakal le ik'elo'obo', wa le péepemo'obo' táan u k'iimbesiko'ob le yuum cháaka'. Le máaxo'ob yaan u koolo', le máaxo'ob yaan u paak'alo', le máaxo'ob meyajtik k'áaxo', in wa'alike' leyli' xan ki'imak u yóolo'obe' tumen táan u jóoya'ta'al u paak'alo' tumen yuum cháak, kex tumen ts'o'ok u taal u tu'ubul le u meyajta'al le yuum iik'o'obo', je'el bixe' le ch'a' cháako' bejla'e' ma' ya'ab máax beetiki'. Ja'alibe' kex túun beyo' le yuum cháako' ma' tu tu'ubsiko'on, ma' tu'uba'ano'on ti'i'. Beetik sáansamal u taal, sáansamal u jóoya', sáansamal u chupik u chúuj, sáansamal u wekik u chúuj tu yóok'ol le meyaj tu'ux ku yantal máak u kaxt u kuxtalila'. Chéen ba'ax túun u chan yaajil ti' le k'iino'ob xana', leti'e' ooxol je'ela', le seten k'íilkab yéetel le seten ooxol ku beetik ti' le k'iino'oba'. Ma' je'el ba'axe', jump'éel ba'al ts'o'ok u talamtal tumen ya'ab máaxo'ob yano'ob woy te' lu'uma' ku ya'aliko'obe' jach seten yaj anil le ooxola', ya'ab máax ts'o'ok u kíimil, ya'ab máax ts'o'ok u sa'atal u kuxtal tumen yaane' ts'o'ok u chan ch'íijile'. Le kéen taalak le noj ooxola' ku ku'upul yiik', ku p'áatal ma' tu páajtal u ch'a'ik yiik' tu beele', ku sa'atal u kuxtal. U jaajile' tuláakal le loob ku beeta'al ti' le yóok'ol kaaba', tuláakal le loob ku beeta'al ti' yuum k'áaxo', tuláakal le loob ku beeta'al ti' yuum iik'o', tuláakal le loob ku beeta'al ti' yuum cháako', ku taasiko'ob jump'éel noj yaayaj óolalil. Pues ti' yóok'ol kaab bey xan ti' to'on leti'e' ku pankil to'on bejla'e' u yajil u kuxtalil máak. Kex túun beyo' to'one' unaj k k'a'ajsik le ba'ax u taasmaj to'on le nukuch wíiniko'obo', unaj k k'iimbesik xan le u meyajta'al le yuum iik'o'obo' tumen k tuukul to'on maaya kaajo'one', wa ma' tu meyajta'al yuum iik', wa ma' tu meyajta'al yuum cháak, wa ma' tu meyajta'al yuum k'áaxe', le kuxtalilo' ku bin u sa'ap'al tumen u toj óolalil máak yéetel u toj óolalil yóok'ol kaabe' ti' yaan ti' le múul meyaj yéetel le múul kajtalil ku beetik máak yéetel le yuumtsilo'obo'. Yaj túune' bejla'e' ma' ya'ab máax ku meyajtik le ba'alo'ob je'ela' tumen táan u taal u sa'atal. Uláak' ba'axe' yo'olal le seten ooxolo', jump'éel ba'ax ma'alob lóoba' ka beeta'ake' u kaláanta'al k'áax, u kaláanta'al tuláakal le tu'uxo'ob ma' ko'olko'ob, ma' kin u k'áaxilo'obo' unaj u kaláanta'al. Le máaxo'ob xan ts'o'ok u xu'ulsiko'ob ti'e' k'áaxo' in wa'alike' unaj u tukliko'ob tu ka'atéen ka p'áatake' u kaláanta'al tu ka'atéen yuum k'áax, u cha'al u ch'íijil ti'al ka u yáanto'on, ti'al ka u ts'áaj u toojil k óol. Wa ma' k tuklike' mina'an mixba'al uts kéen k p'at ti' k mejen paalal, ti' k áabilo'ob tumen le kuxtalila' wa jaaj jump'éel maaya kuxtalile' ti' yaan u t'aan le yuumtsilo'obo', ti' yaan u t'aan le nukuch wíiniko'obo', ti' yaan u t'aan tuláakal le k ch'i'ibala', leti'ob táabsmil tuláakal le ma'alob tuukulo'ob u tuukul u puksi'ik'al maaya kaaja'. Leti'e' chan tsikbal túun taalen in beet ti' le k'iin ta wéetele'ex bejla'e', jach ki'imak in wóol. Níib óolale'ex, tak tu láak' k'iine' k jáan tsikbale'ex tu ka'atéen.